Таво Сыктывкарса тэрыб отсӧг пасйӧ 100 во тырӧм. Та кадӧн медицина тӧйвизь ёна вежсис, венӧма уна мытшӧд. Ставыс сы могысь, мед зіля локны висьысьяслы отсӧг вылӧ. Паськыдджыка висьталас менам уджъёрт. Налӧн тэрыблун сайын мортлӧн олӧм: ӧдйӧ примитны вызов, ыстыны бригада, мунны пробкаяс пыр, места вылын ӧдйӧ пуктыны диагноз да вӧчны ставсӧ, мед мортлы лоис кокньыджык. Скоройлӧн тэчас вежласьлывліс, могыс кольліс ӧти: ӧдйӧ локны отсӧг вылӧ. 100 во сайын вызов вылӧ ветлісны подӧн, и сӧмын кор мортыс кулан выйын, вӧлӧн. Медводдза машина службалы воис 37-ӧд воын. 41-ӧдын тэрыб отсӧг ӧтка машина мӧдӧдісны фронт вылӧ и бара подӧн вызов вылӧ. 1948-ӧд воын Сыктывкарса станция лоис асшӧр юкӧнӧн. Сыктывкарын тэрыб отсӧг Киров улича вылын стрӧйба. Медикъяс тані 1975-ӧд восянь, 2017-ӧд восянь катастрофаяс медицина шӧринлӧн подстанция. Скорая помощь всегда отличалась тем, что здесь люди работают немножко особенные. Тэрыб отсӧг торъялӧ сыӧн, мый тані аслыссикас йӧз. Найӧ лун-вой чӧжӧн отсалӧны пациентъяслы. Оз быдӧн вермы тадзисӧ, мунӧны, но коді кольччис, кольччис дыр кежлӧ. Юбилей воӧ Сыктывкарса тэрыб отсӧг лоис ыджыдджык. Выль подстанция восьтісны Орбитаын, медым ӧдйӧджык воӧдчыны пациент дорӧ. Можно попасть в такую пробку, что даже со спецсигналами быстро не разъехаться. Верман веськавны пробкаӧ, весиг спецсигнал оз мӧрччы. Та вӧсна, дерт, выль станциясянь ӧдйӧджык веськалан Орбитаӧ, Эжваӧ. Кад медся дона тор тэрыб отсӧглӧн диспетчерсянь бригадаӧдз. Дерт, ковидлӧн сьӧкыд кадӧ чайтлісны, быттьӧ кадыс сувтіс, кор черӧдын вӧлі 100 вызов, кор бригадаяс уджалісны 24 час луннас и вежон чӧж. Тӧдтӧм вирус, сьӧкыд пациентъяс, приём вылӧ кузь черӧдъяс, но сэки сьӧкыдлунъяс сӧмын ӧтувтісны коллективсӧ. В работе запоминается самое главное то, когда мы помощь Паметьӧ колис медшӧрыс, кор ӧдйӧ локтін, отсалін, мортсӧ вайин больничаӧ, и сылӧн олӧмыс водзӧ мунӧ, а тэнад лов вылад быттьӧ бальзам кисьтісны. Та могысь и уджалам. Мы видим, куда движется бригада, то есть мы оцениваем, то есть идет она в Эжву или в любой район города, то есть можем оценить оперативную обстановку, наличие бригад. Турун виж рӧмӧн пасйӧма шойччан бригадаяс, лӧзӧн уджалӧны пациентъяскӧд. Программа отсалӧ видзӧдны став дежурнӧй медик бӧрся. Луннас овлӧ 500 вызов сӧмын Сыктывкарын, дежуритӧ 25 бригада. Бригады стараемся направлять, исходя из повода вызова. Бригадаяс ыстам вызов серти: психиатрия — асланыс статус, кокниа нёрпалысьяс дорӧ — фельдшеръяс, сьӧкыда висьысьяс дорӧ — врачьяс, и реанимация, кӧрт туй вылын авария, сьӧкыд доймалӧмъяс. Веськӧдлыны бригадаясӧн, чукӧртны став вызовсӧ ӧтилаын отсалӧ ӧтувъя диспетчерскӧй шӧрин. Во чӧжӧн Сыктывкарса тэрыб отсӧг ветлӧ 150 сюрс вызов вылӧ, нёльӧд пайыс экстреннӧй. Шӧркодя мунӧны 15 минутӧн, но тшӧкыда отсӧг сетӧм бӧрын медикъяс оз эновтны пациентӧс. Ӧтувъя диспетчерскӧй шӧрин могмӧдӧ уджӧн и санавиацияӧс. Мы теперь действительно представляем из себя единый центр. Таӧдз тэрыб отсӧг вӧлі торйӧн, санавиация торйӧн. Миянӧс ӧтувтісны и вызовъяс вылӧ, ковмас кӧ, ӧтувъя диспетчер ыстас санавиация. Аддзӧны тэрыб отсӧгын уджалысьяс и шойччан кад. Дерт, кодсюрӧ шойччӧ удж вылас. Светлана Маркова велӧдӧ медицинскӧй литература, а отпускын гижис серпас юбилей кежлӧ. Карандашиком где-то что-то наметала. Карандашӧн пасъялі, кори Лев Геннадьевич Волковӧс бӧрйыны фотояс, вуджӧді найӧс дӧра вылӧ. Со тані менам уджъёрт, ӧтлаын уджалам вит во. Меным окота вӧлі сійӧс серпасавны. Ковид кад сьӧкыд, мудзӧма, жугыльтчӧма. Тэрыб отсӧглӧн удж век виччысьтӧмтор. Поводдяыс лёк, скӧралысь рӧдвуж пациентлӧн. Вызов вылын вермас лоны быдтор, но медикъяс дасьӧсь лоны передӧвӧй вылын. Аслас подвигъяс йылысь тӧдмалӧны сӧмын выльторъяс юӧртӧм бӧрын. Кыдзи вӧлі Эжваын, кор бригада ловзьӧдіс 70 арӧса мужичӧйӧс 15 минут клиническӧй кувсьӧм бӧрын. Там был мужчина, лежал он на кровати. Мужичӧй куйліс крӧватьын, войнас кутіс киргыны, дугдіс лолавны. Гӧтырыс вӧчис сьӧлӧм вылас массаж. Ми лэдзим сійӧс джоджас, вӧчим ставсӧ, мый вермим. Мужичӧйлӧн вӧлӧм висьӧ сьӧлӧмыс, но медикъяслӧн ӧтувъя зільӧмӧн реанимация дырйи мӧд минутаас кутіс лолавны. Бур, мый гӧтырыс ачыс видліс отсавны верӧслы. Бӧрынджык сійӧс нуисны кардиологияӧ. Сылы да сылӧн семьялы бригадаса врачьяс еджыд халата геройяс, а медикъяслӧн тайӧ нӧшта ӧти вызов, коді помасис бура, и татшӧмыс овлӧ оз ӧтчыд. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.